Ena plizier diferan parti politik dan Moris, me dan Lalit, mo krwar ena enpe diferans. Se kler la, sak dimoun li dan Lalit, petet lor enn lot pwin, oubien enn lot som bann pwin. Alor, zot explike enpe kifer zot dan Lalit. Bon, mwa, mo'nn zwenn Lalit sirtou parski mo'nn, anfet, konpletman dakor avek program Lalit, ki enn program ki viz ver egalite dan sosiete, ki nou pa trouve dan lezot parti, anfet. Bann lezot parti dir zot bann parti sosialis, zot pou egalite dan sosiete, me dan lapratik, kan nou get zot, kan zot dan gouvernman, zot pa fer li. Ek pwin ki fer mwa, mo'nn ankor plis ader mwa avek Lalit, se zot program lor fam. Ek sa enn rezon ki fer mo'nn zwenn Lalit, anfet. Lalit krwar dan emansipasion fam, ek zot absoliman kont patriarsi, ki nou pa tande ki lezot parti politik fer, anfet. Ek mo'nn enn pe plis konforte, anfet, dan mo partisipasion antanke manm Lalit, kan nou ti al dan parlman pou, kan ti pe vot sa bann lalwa lor lavortman la. Ek la, mo'nn al realize kouma sa bann lezot parti politik la ipokrit anver fam, ek non selman sa, me zot anti-fam. Ek seki mo'nn trouv pli grav ankor, seki ena bann fam dan sa bann parti politik la ki pe koz kont fam, ki inkrwayab, anfet. E kan nou get sa konparezon avek Lalit la, li enn mond de diferans. Parski enn parti ki krwar dan emansipasion fam, e antanke fam, mo bizin ader a sa, mo pa kapav dir non, mo pa dakor ar sa. Li pou emansipasion fam, li pou liberte fam, nou kont patriarsi, li enn program absoliman, kouma pou dir, bien an faz avek letan zordi, anfet. Avek realite. Avek realite osi. Wi. Wi. Ou anvi azout kiksoz? Wi, mwa, mo ti pou dir ki mo'nn zwenn Lalit parski, kan mo ti pli zenn, otour de mwa, souvan mo'nn tann bann koze kominal ki diviz dimoun dapre zot relizion, oubien zot kominote, oubien zot kouler. E toultan, kan mo ti zanfan, mo ti trouv sa bizar. Mo pa ti trouv sa normal parski partou kot nou ete, ki dan lekol oubien mem avek nou bann paran, nou ena, kouma dir, prinsip pou tou dimoun ini, me selman kanmem ena bann fakter ki dan zot argiman, ki zot diviz dimoun. E toultan mo ti anvi zwenn bann dimoun ki dan zot lavi, zot pa get bann problem ki ena dan sosiete de fason kominal. Ek mo kontan mo'nn zwenn Lalit parski zisteman, nou pa tann sa bann kalite koze kominal la. Si nou get enn problem, si ena dimoun pena travay, si ena dimoun dan lamizer, si de dimoun kontan, se pa enn kestion ras, se pa sa problem la. Ena bann rezon, lezot rezon ki bien rasionel, ki explike kifer dimoun mizer. E se pa enn kominote oubien se pa enn relizion ki mizer. Dimoun mizer parski zot dan klas travayer, ek nou dan enn sosiete ekonomik ki explwat bann dimoun. E kan nou konn sa, nou libere. Nou gagn lexplikasion ki liber nou e ki permet nou pou mobilize, travay ansam pou nou amenn enn sosiete egal pou tou dimoun. Ek osi dan Lalit osi, ena tou kalite dimoun, non? Depi tou kalite lorizon, depi tou kalite klas, ki nou pa krwar dan lezot parti ena sa, non? Diferan kalite dimoun, ek nou tou vinn ansam otour enn mem program, nou tou ena enn diskision a sak fwa, anfet, kontinie dan tou diferan kalite dimoun, ki anrisi nou politikman, intelektielman, bizin dir osi, e dan enn fason, pou noumem personelman, nou santi nou bien grandi, anfet, kan nou sorti ladan. Dan Brans osi, sa vre? Wi, wi. Dan Brans, ena enn esanz ant nou tou, setadir ena zenn, pena diferans, anfet. Pena diferans ant zenn, vie, to kone, fam, zom, nou tou otour enn latab, nou tou pe diskit sitiasion politik, sitiasion ekonomik, ek nou tou dir seki nou panse lor la. Dir pena kestion stipid, pena move repons. Nou tou ena enn refleksion diferan, ek nou tou amenn nou konpreansion, nou refleksion ansam. Ek mo krwar sa inportan pou lavansman deza sosiete, ki, mo krwar, ek sa fason demokratik ki ena dan Brans, pou get bann diferan size osi, li enn zafer ki fer nou, anfet, ena konfians dan Lalit. Cindy, to osi, to'nn dan plizier Brans kan to'nn sanz landrwa, ki manier to trouv travay dan Brans? Dan Brans, li extra interesan parski nou vremem gagn lokazion pou zwenn bann dimoun ki pe reflesi lor seki pe arive dan lavi toulezour, kote politik, ekonomik, sosial, kiltirel. Ek, kouma dir, nou trouv li inportan ki nou kit nou bann zafer ki nou ena dan nou lavi toulezour, kar Facebook, travay, lavi familial, ek nou trouv li inportan pou zwenn, pou reflesi, pou konpran seki pe arive ek trouv bann solision a sa. E sa li bien liber nou antanke imin pou viv dan kalite sosiete la. Ek osi pou azout a seki Shabida inn dir, mo trouv li inportan parski zordi kan nou pans politik, nou panse ki nou bizin enn stati sosial, nou bizin enn sertifika. Me anfet, dan nou landrwa, bann dimoun ki plis travay pou amelior sitiasion dan landrwa, se bann dimoun depi tou klas sosial. Ou kapav enn labourer, ou kapav enn peser, ou enn mekanisien, si ena bann bon lide ki pou plis ed dimoun, ed tou dimoun an zeneral, e zisteman dan Brans ou trouv sa. E nou donn lokazion tou sa bann dimoun la pou reflesi, parski nou kapav, nou tou ansam, pou amenn enn meyer sosiete.